पारायण शामराव महाराज. खूब सुंदर आछो गायन कीदो. मस्त, मस्त. 3.5 याडीर, 3.5 बापेर. हा. अब न बोलता बोलता म चूक गयू. हा. न बोलता बोलता वो चूक गयू. हा. कोनी? पियनी. पाणी रातभर पिऊन, रातभर बरं का पिऊन. पियनी. हा. का रीसन वर पेट्या मती आवगी. रीस बीस कोनी? हा, बाबू. तारो केणो छे याडीर चार, बापेर तीन. बराबर छे. हा, बापूर केणो छे याडीर 3.5 अन बापेर 3.5. 3.5. बोलो, ढेर कोनो भाग पाडन होता है तो. बराबर छे. तीन बापेर अन तीन याडीर, आधो आधो काई छे, ऊ दिकाळेर. हा, पण बाद में दिका, बोल, सवाल पर बाकी दिकाळेस तू. हा. एक भजन बोलू छु, कार्यक्रम समाप्त करे छे. बोल, संत केना के महाराज? बोल, साधु संत केना के? हा, जेव्हा माय होती तान्ही. जेव्हा माय होती तान्ही. हा, तेव्हा कोठे होता प्राणी? जेव्हा कोठे होता प्राणी? जेव्हा बाप होते बाळ. जेव्हा बाप होते बाळ. बाप होते बाळ. तेव्हा कोठे कंठले काळ? जना कत रस करा? तो जन्मेनार पचेर वाचा. बराबर छे. याडी रात्रान बापेर बत्रा. हा, हा. मुंडे कराळे घुसा दे. छोड निलेश. हा, जा. वो विषय आपण छेनी. मार तो कोनी. साधु संत खूप काही खोदे. हा. आपण ओम जाय छेनी. मन काई मालम रे, आज रात 13 तासो हांगोळो उठी येतो. अच्छा. मस्त आहे पण. आधी सुद्धा. पण ओन मालम छे, एवढी भूकंप जको. हांगोळो तरी घागरात वराडस. हांगोळो घागरात वराडस. बरं. ही भूकंप 40-40 मजली बिल्डिंग दाबत. हा, मस्त बोलो ना. दाबत 8-8 टन दाबे. बाबू. जेसीबी खोद, जेसीबीती खोद. साधु संत के, पोथी से पोथी झगड़ने लगी। प्रेम की बातें बिगड़ने लगी। प्रेम की बातें। तारी चूक छे, मामली री चूक छे. प्रेमेर बात बिगडरीच कता. केती? फक्त पोथी कन. कौन साधु संत केना के, बड़ा हुआ तो क्या हुआ, जैसे पेड़ खजूर, बड़ा हुआ तो क्या हुआ, जैसे पेड़ खजूर, पंछी को साया नहीं, फल लागे अति दूर, कबीरा, फल लागे अति दूर। वाह. कबीरदास महाराज एक श्लोक है. अरे बड़ा हुआ तो क्या हुआ? झाड कवडो मोठो एक लागो. वो झाडे छेंडी जर केरी बेसेर कामी न आती विये. झाड मोठोच है. आपणो छेंडीज केरी कामे आरी कोनी. पंख लागो, छेंडी केर कामी न आती विये. तो झाड काई कामे? झाड काई कामे? हा, फळ कतराई मिठो विया. फळ लागो, कतराई मिठो विये. फळ केरी खायर कामी न आतो विया. तो फळ लागो, केरी खायर कामी न जातो विये. तो फळ काई कामी? महाराज कवडाई ज्ञानी विया. बराबर. पण घरेमा सुतो न रेतो विया, शेजारीती सुतो न रेतो विया, गामेमाच कळा फासतो विया, तो महाराज काई कामी? बाबू, तुकाराम महाराजेने लोक गाळी दिने. तुकाराम महाराजेने गाळी दिने. गाळी, 101 वणा गाळी दिने. हा, ओर गाता पाणी फेके. ओर गाता पाणी फेके. संतेन रीस आई कोनी भ्या. संतेन कराई रीस आई? उतराज कोनी. एकनाथ महाराजेन. एकनाथ महाराजेने. ऊपर 101 वणा थुके. कती वेळा? 101 वणा. 101 वणा वन थुके. 101 वणा हांगोळी करन आयो साधु, पण वंटो बोलो कोनी. वाह, हा. असो हमार महाराज. रे. रातभर गाळी देव करतो. बराबर छे. ले तार नाम. 1 रुपया वर खिशाम रे के कसे. इले नी पच्चीस का दात है. बाबू, कतई साधु संत केना कहे, कतई कहे छे. भक्ति, भक्ति से के तो भक्ति मारे गरी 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 गरी. साधु संत के, का? ऐसी लगी लगन, मीरा हो गई मगन। जरूर। लागी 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 लगन, मीरा हो गई मगन। हाँ. कताई के छे? हाँ. भक्ति, भक्ति से भक्ति वाली. हाँ, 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 हाँ। भक्ति देखो, वो ढोकळी री. वो ढोकळी री. वो ढोकळी री. उठास को खाया. बाबू. टेपरी टापरी चिचरू चाचरू ला. निलेश. ए चिचरू पकडे वाळा. ए बोल, बोल. ए अंधारे में खेकडो ढूंढे वाळा, कौन भक्ति समझ का है? बाबू, हाँ. भक्ति देखो, वो ढोकळी री. वो ढोकळी. साधु संत को विश्वास कर. फलदायक. ना विश्वास कर. काम ना सा. भक्ती करू लागेनी. फक्त सेवा लागे, नहीं भक्ती. माळा नाकू लागेनी. हाँ बा. ढोंग करू लागेनी. दाढी वधाव लागे. साधू संत उच के, तुझं हे तुझं पासी. परी तू जागा चुकला. निर्मळ मंदिर माझे. येथील गुरुराजे. कत छ कलाम देव? हा, आपल्याच कलाम. देव. तुकाराम महाराज को, देव पाळे असी गेलो. माझा मी देव झालो. काव्याडोरो काई केलो? हा, हा. हा. भक्ती केन केन जमी बापू? बाबू, हा. भको जग नाही, भक्ती जमी है. सेवालाल महाराज. जेतालाल महाराज है. रामराव बापूना. रामराव बापूने. बाबालाल बापूना. बाबालाल बापू है. हा बा। ईश्वर सिंह बापू है। हा, येनुन जमी भक्ती। मीराबाई है। हा, येनुन जमी भक्ती। जनाबाई है। हा बा। येनुन जमी भक्ती। बापून जमी, चार चार बापून। महाराज। हा, ये बापून जमी छ, 10 रुपया गिलास खापून जम छ काय? बोलनी तू, तार मुको शिरागो काय? तू काय करची, भाटी खाल सोची? हा। काय करे? बाबू, कताई के छे? भक्ती, भक्ती से निगे। भक्ति, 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 भक्ति। भक्ती देखो वो ढोकळीरी। वो ढोकळीरी। वो ढोकळीरी। हाँ। बाबू, हाँ। एक दन असो घडो। असो। ये कांई केने आपण बोल रहे कोनी। हाँ, हाँ। बाबू, आपण वाद विषय छे। दृष्टांत छे। भक्ती केन करो, हाँ। हाँ। बाबू, हाँ। एक दन गायक्या जंगलेम ढोर छोड लेगो। हाँ। ढोर चरायेन लेगो। अरे। दोपहरे टाइम। उनाळो दन। उनाळो दन। पाणी आटो आरो नदी नाला। नदी नालार पाणी आटो आटो आरो। हाँ। हलको सो डोबरा रेगो। रेगो बाप। हलको सो डोबरा रेगो। डोबरा रेगो। हाँ। आ वो डोबरा कन जको गायक्या अंजाळू। हाँ। अन गायक्यार नजर डोबरा पळलो। डोबरा पळलो। अन डोबराम ढोकळी ढोकळ्या रेणू। अन वो डोबराम ढोकळी ढोकळ्या रेणू। बराबर छे। हाँ, एक अजवेगो। गायक्या। हाँ, सागुनार पान तोडन लाय। सागुनार पान तोडन लाय। अन पाणी वळसेन सुरुवात की। पाणी वळसेन सुरुवात की। अचू तू करन पाणी वळस नाको। हाँ, ये दोई वगाडे पडगे। ढोकळ्या ढोकळी। वगाडे पडगे। पडगे। हाँ। लगे? केन लगो ढोकळ्या। अन ढोकळी ओन बोल, अन ढोकळ्या ढोकळीन बोल। दोई एकेमेकेन बोलेला। बोलेला। गायक्या, हाँ, वो काय कीधो? हाँ, वटाय वजे। दोईन वटा लीधो। पानेम गुंडाळ लीधो। पानेम गुंडाळ लीधो। शेलान बांध लीधो। बांध लीधो। चाल कला, सांजेर बाप्या जमगो। जरा ढोकळी ढोकळ्या अंत। हाँ। नी ये। हाँ। कतरा दनेती कलाको तू विठ्ठलेर भक्ती करे छे। हाँ। जत वत देखो कलाको मार देव। हाँ। काय, बंद करता काय भाऊ? हो। ते ठीक छे, ठीक छे। हा। हा, केल की ढोकळी। ढोकळी ढोकळ्यान केला। हा। नी ए कलाको। कतरा दनेर भक्ती ता। सारी कलाको, जवानी कलाको, भगवानेर नामेम गमा नाको। अथांग भरी ती कलाको, नाली रुंगळी खाळ्या भरे ते। हा, बरोबर। आता डोबरा पाता आवगी, तरी तार विठ्ठलेर पोतो छे। इटान राज कलाको। उपस नाको। उपस नाको। सागुनाम गुंडाळ नाको। गुंडाळ लीधा। शेलान बांध नाको। घर सामु कला तो जार तयारी कर लीधा। तरी तार विठ्ठल पंढरपूरेम बेटो छ कला। ढोकळ्या ढोकळीन कर। हा। ए ढोकळी। दम पकड। दम पकड कलाको, मार देव आव। मार देव आव छ। मार देव? आव छ। ढोकळी ढोकळ्यान के लागो। हाव। बाबू। दन भर गायक्या गावडी चराय। दन भर गायक्या गावडी चराय। सांझे 5 वाजगे। सांझे 5 बजे। हाव, घर साम फरो। गायक्या जो घर साम फरो। हाव, आवगो घरा। घर आवगो। हात पग धो लदो। हात पग धो लदो। अन छोडो शेला। शेला छोडो। हाँ। लगे? हाँ, आवाज निकलो। भाटा सामु निकलो। निकलो बाबू। हाव। हाव। बाबू, हाँ। भाटा सामु चलोगो। हाव। ला भाटा सामु जाय, काई करे छे? काई करे छे म्हणजे रामदेव बाबारी आम निकले छे। ओ, हा। भाटा काई सादा बात छे काई? हाव, नहीं। हाव, जतरा दनेर करपटा बाजरे बिया। बाजरे ते? जतरा करपटा निकळ छ। जना ढोकळी ढोकळ्यान केला। हाव। नी ए कलाको। हाँ, तारो देव। तारो देव। हाँ, घरताणु पूजा दिनो कला। घरताणु ल्याय कला। हाँ, माटी तो कलाको भाटा पै घसेर सुरुवात करो कला। खाली करा नाको। हाँ, बस माटी कीदो सुरुवात। माटी कीदो? सुरुवात। सुरुवात कीदो। जसी तो ढोकळी पर काई। जसी ढोकळी। याडी मरी ए कलाको। एवढी पाका चकत घिसले को टाको कला। जरा ढोकळ्या ढोकळीन कर। ए ढोकळी। ए ढोकळी। दम पकड, मार देव आव। जरा कलाको दम पकड, मार देव आव छे। माटी घस ना। घस नाको। करपटा काढा। काढ नाको। सेजान थाळीम मेल। अन थाळीम मेल दिनो। मेल दिनो। घरे गो। घरेम लगे। चलो। चलोगो। हळद मसालेर डबो लिया। कन ल्यान मेल दिनो। दर्शक हळद काढो, दर्शक लसण वाटू टान, अदरक, संभार, थांबणी। तुका कशी मुंडे मुंडे म्हणा। कसं बनाव छो? मग कशी घेऊन? हा, मसालो, जिरो। लाल मेल दिनो। हा, धनिया पावडर। बराबर छ। कस्तुरी मेथी। हाव, नाही। हा, सब लाल माटी मेलना। ढोकळी ढोकळ्यान कर। ए ढोकळ्या। ए ढोकळ्या। हा, नाटो तो सारी बारदानो बार कहाणा पोच कला। ए, बराबर छ। अकनाशी का आता। ढोकळ्या ढोकळीन कर। हा, दम लग लागो। ए, दम लग लागो। मार देव आव छ। मारो विठ्ठल जरूर आव छ। हा, माटी काय कीदो? ओजी माटी। त्यातली काढो। काढ, हा। हा, हेट चुले हेट अंगार सळगाय। वा, हा। अन तेल नाक दिनो भगोनी। भगोनी में? तेल नाक दिनो। नाक दिनो। अन वट्टायो हेंदू दोरी छोड दिनो। हा, बस, बस। हा, छोड दिनो। छोड दिनो, हा। जशी तो ढोकळी वर काई। जशी ढोकळी वर काई। याडी मरी ये के लागो। खाई ना, हा। निकाल लगा बुझाय लागो। ढोकळी, ढोकळ्या केला। ए ढोकळ्या। ए ढोकळ्या। अबे ता तो करपटा काढो कला। तांडो। हा, करपटा काढो। काढो। अब छोटा तेल छूट रहा चली कला। तेल दिस कोनी? हा, सारी फुटल लो बुझान कर रहा चली कला। वा, हा। तार देव कनाशी आव छ। हा, हा। ढोकळ्या का दम को। दम लगला। आव छ। मार देव जरूर आव छ। हा, माटी काय कीदो? वो काय कीदो? हळद, मसालो उंदायो। उंदायो, हो। हा, मस्त हळद, मसालो, कोळी, नून, सब, जीरो बीरो चक भरना। नहीं तो उजर। हा, करना। कडची फेरो। जशी तो ढोकळी दम कोनी खाती। ढोकळी कती मने मन छ। हा, ए ढोकळ्या। ए ढोकळ्या। तार देव आसो कसो छ कला। कसो छ? हा, पहिले करपटा कडायो। कडायो। हा, पण तेले फेरायो। फेरायो। कोळी, मसालो, अदरक, लसण, जीरो भरायो। आपण अशी काच कला। बाबू। बात छ, विचार छ। पण ढोकळ्या भगवाने विश्वास रहे। हा, हानू तत्कार 12 भेटतो वर, हानू तत्कार। पाइप चाहे। हा, आपण बोल रहे थे कि विश्वास करो। हा, फलदायक। ना विश्वास करो। काम ना सब। जरा ढोकळ्या भगवाने विश्वास रे। रा, रा, रा। ढोकळी तळमळ करे। हा रे। देखे के लागो। हा, देख मार देव आव छ। खोडी हळद भरागी तो भरागी, पण मार देव आव छ। कना आव छ के लागो। हा, माटी पण कडची भूलगो तो। सब काई कीदो। पण कडची भूलगो। कडची तो कोण घरे भूलगो। भूलगो। हा, हा। हा, घरे मै गो। माटीन घरे में जावे। हा, आणि एवढी बना ढगेर पाणी पडलो एकच वेळ। वा, हा। बद बद पडरो पाणी। आसो पाणी पडो। हा, नळी भरा भरा चालरो पाणी तत्काळ। हाय। हा। 100 बक्षीस। नाम द्या ना। हा। पृथ्वीराज राठोड मनसे। वा। उन्होंने सांगू सुद्धा चालू विषय पर। शाबास। 101 रुपया बक्षीस हो, धन्यवाद, धन्यवाद। ये लो। हवे। असे गिरे पहिले आहो तो अतरा अंडार काम रखायचो। महाराज राठोड छ। हा, मस्त छ। हा। ए हमार भाई समुदी सुद्धा चालू विषय पर। 101 रुपया। 101 रुपया बक्षीस भाव, धन्यवाद, धन्यवाद। हा। अन चालू विषय शुरुआत है। अरे वाह। काय के छ? बस पाणी पडगो। पाणी पडगो। हा, के दन मोकळो होय। आणि? हा। भगोनी जगो। अन भगोनी रे हेट तत्का। बराबर छ। हा, माटी चलगो कडची लेन। कडची लेन जाओ। आसो पाणी पडो। पडो। अरे सेकंद में भगोनी फुल पाणी ती भरागी। वाह, हा। अन ढोकळी ढोकळ्या तरंगे। तरंगे। तरंग ताळी पर उडी मार दी। मार दी है। मोटा परच पाणी। पाणीच पाणी। पाणी धारे ती लागगी। लाल लागे। मोटा परती नाली मा। नाली में ती सुद्धा। नाला मा, नाला में ती खाळ्या मा, खाळ्या मा ती नदी मा। नदी मा ती समुद्र। गदा। हा। ढोकळा केन लागा। ए ढोकळी। ए ढोकळी। देखी मार देव। देखी कलाक मार देव। हा, देव मारो आगाडी करपटा कडाव छ। कडाव छ। तेले फेराव छ। पछ खोडी फेराव छ। पछ आव छ कला। हा, बाबू, सब संते होच के है। हा, हा। कथाई के छ? कथाई सगर भजन को। देव मट्टा दीवा रे देना को। मट्टा दीवार देना को। दिवावर देना गोरे कोनी कीदो हे माई। हा, हा। आंग जाना काय को चोरा कोनी कीदो। ले जातानी काही दो चो। जातानी चालू छ। हा, पृथ्वीराज भाऊ राठोड, गोरसेना आणि मनसे। हा। मनसे गोरसेना। मनसे गोरसेना, हा। नाम भी देख लो, पृथ्वीराज। पण नामे भी किंमत छ भाऊ। हा, पृथ्वीराज। अब हे नाम भुलागे। हा। हे नाम भुला गे। हरिचंद। हा। हरी। मेरचंद। मेरचंद। हा, चंद फंस के चले गया। लोबा सिंह। हा। हा, हा। आप कहीं छे नहीं। वसंत। हा। हा, हा। हे नाम भुला गया। हे नाम भुला गे। अब आ गए बिसलेरी, पॉपकॉर्न, टिकटॉक। वा, हा। असे नाम में गया। हा, हा। कत्तानी हमारो पृथ्वीराज भाऊ राठोड, गोरसेना, मनसे। उन्हो सामुती सुद्धा चालू विषय 101 रुपया बक्षीस मोल धन्यवाद, धन्यवाद। हा। अरे, नीला गांधी सुरू। तीन चार जाग हमारो गोरसेनारो विजय भैया। विजय भाऊ चव्हाण। हा। हा, विजय भाऊ जाधव। तीन चार जाग हमने भेटो, खूब आछे, समाजे सारू खूब धावपळ कर रहे छे। आणि आज समाजेन हे वातेर गरज छे। ये तो नहीं कोण नाम भुला जाए। उत्तम भाऊ नंदू राठोड, रेवाळो वागद, तंटामुक्ती अध्यक्ष, वाह। ओ साहेब सामुती सुद्धा। कार्यकर्ता देखला। हा। खरंच कार्यकर्ता। असे कार्यात हजर रेवा। बाहेर गामी हजर। हा। तार कुपीर बेटा भाई सरपंचाच्या भोपापुरे। हा। त्याची नोकरी चालू जाते का? आणि यार मामा सगो तंटामुक्ती अध्यक्ष। हा। 22 संडास आहे ते हमारा। हा। तिला मी गेलो यार। बाबा साहेब सामुती चालू विषय पे 51 रुपया बक्षीस मोल धन्यवाद, धन्यवाद। अरे वाह। आणि चालू विषय सुरुवात है। हा। कताई के छे? हा। देव मट्टा देवा रे देवा। का? हा। कतरा एकरेर छे? 3.5। 3.5 एकरेर छे। हा। कुणा 4 एकरेर छे? हा, छे। 3 एकरे। हा। 2.5 एकरे। 3.25 बी छे। 3.25। छेनी। कतरा छे? 3.5। 3.5 एकरे वावर छे। हा, हा, 3.5 एकरेरो तारो वावर, भक्ति बिना पडित पडो छे हे। बोले बिना पडित पडो छे। बराबर छे। हा। बाबू? हा। हा। बाबू? हा। कोणे काही? काही तो कशी माशी एकानवा। वात बोलारो छे। टाइम घणो कमी छे। आ तू घबरा मत बोल, मैं आलाजी बेटा शाळेर कोटी जाऊ। ये दिवाले मशीन कलर छे, सामळो, काकडी आती। हा, मस्त सामळो। शेवट भजन छे। हा। हा। पण तमार खूब काम छे, काम हमने नी मालम छे। हा या। कतरा काम छे या तमार? हा, काम केदू काम? हा, केदू। मोजा दू काम तमार कतरा? मोजा दू। हा। आधी कामेतीच वेंडी वेरी छो सब। देखा। आवली रे? करन मातो चालेनी, वेंडी। बोलो मत या, शांत। बोलो मत। तमने कतरा काम छे जो हमने मालम छे। छोय गलती तो छोय ताल करा दे। बाबू, हा। ये हमार याडी ये परभाती 6 वाजता उठ। छोय, छोय। छोय ने उठ जा। परभाती 5 नी उठच। कैसे क्या अभी याडी जो कोण 4, 4 नी उठच। हमारे शेत तकला फातरच। हा। तिळो झिगला। बाबू, हे याडी है। अरे वा। 5 बजे उठ जावा। उठा, उठा। तो कोई कामेर गणित कर रहे जा। हा वा। कामेर? गणित। गणित ते कहा। शाबाश। हे याडी है। 5 बजे उठा। 5 बजे उठ जावा। पहलो काम सडा नाके। पहलो काम? सडा नाके। सडा नाके। हा, दूसरो काम जागा झाडे। दूसरो काम? जागा झाडे। लगे जागा झाडी न झाडी। हा, चुलो सळगाड। चुलो सळगाड। पाणी तपा नाक। पाणी तपा नाक। पाणी तपो न तपो। पाणी तपो न तपो। दात घसलन हांगोळी करो। वा, हा। हा। हे याडी काम। हा, हांगोळी किदी न किदी। हांगोळी किदी न किदी। देव पूजा ने जाओ। वा, हा। हा, देव पूजा हुई न हुई। देव पूजा हुई न हुई। चा मांडा। चा मांड है। चा मांडी क न मांडी। चा मांडी क न मांडी। कोपरा लेन बेसावन आटो वसणे लग जा। वा, हा। आटो वसणी क न वसणी। वसणी क न वसणी। बाटी करनाकन सेन खराव। सेन? खराव। अब खराई क न खराई। बाटी बांधलन खेतेर रस्ता ती निकळ जा। खेतेम चली जा। दन भर रू विण। दन भर? हा। दन भर रू विण है। हा। विनोद भाऊ चव्हाण, बापुर जमाई, रेवाळो वाईगौळ। और हमारे साहेब सामुती सुद्धा चालू विषय पे 101 रुपया बक्षीस म्हणून धन्यवाद। हा, झामसिंग सवाईराम चव्हाण, रे भंडारी, उन्हो सामुती सुद्धा वो हमारे बापुर आत्मा का शांति मिळे, फिर वो जी मानव जन्म मिळे, और ए करिता 11 रुपया बक्षीस म्हणून धन्यवाद। देखिए, हा। हा। बाबू, हा। लगे खेतेम हे, दन भर हे, दन भर काम कर बिचारी। हा, नहीं खेचाय तरी कचरा रू काढच। आप रू कचरा सतारो तो मालम छे यार, यो तो। वजनच मालम। तो रू बी रू आप तमने ना। हा, वजनच काय कोनी आवे, 10-12 किलो रू आहे तरी। रोज तो पको पाको छे। दन भर काम कर बिचारी। हा, दन भर विणाच, दन भर। बराबर छे। हा। दन भर विणा। लगे वावे सुट्टी दिनो। हा, वतेती होटो फरा। वतेती घर सामू होटो फरा। जाडी जाडी तुरी फळी तोडला। तोडला। हा, हानु छोला काढणू चालू। वा, हा। हा, बीजा जको एकडी खोळे। बीजा? एकडी खोळे। एकडी खोळे मग? छोडका एकडी खोळे। छोडका जको? एकडी खोळे। ही एकडी खोळे। छोडका सुद्धा वाया जाय नाही। छोडका कसेन कोनी फेकी? तू नानक्या सो पिला खाए छेळीरो, तारा वडा करे। वा, हा। हा। हा, हा। तो छोडका लाई घर। घर लाई? हा, ओतराच कोनी। ओतराच कोनी। आतू आतू सुक लकडी दगागी वर वाटे। वाटे ती? हा, गाला छेर माते सुक लकडी बेलन डिगरे घर। वा, हा। हा, घर आई न आई। घर आई न आई। हात पग धोई। हात पग धो लिदी। हा, हात पग धोई न धोई। धोई न धोई। चा मांडणार। चा मांडी न मांडी। मांडी न मांडी, बाटी करणार। बाटी किदी न किदी। शेण खरादी। शेण खराई न खराई। हा, भांडा घसणार। भांडा घसी न घसी। मसाला नाकी। मसाला नाकी न नाकी। 9:30 वाजता आखरी मेकअप ठोकी। लाला भाऊ राठोड, RR। ओनूर सामूती सुद्धा चालू विषय पे। हा। 11 रुपया बक्षीस, बहुत धन्यवाद है। शाबाश। करा मेकअप? 9:30 रो तीसरो मेकअप। 9:30 वाजता राते तीसरो मेकअप। अन घर री तो दूसरो। घर रेगी। तो तीसरो। तो तीसरो हो। कामेन गी तो दूसरो। कामेन गी तो दूसरो हो। हा, परभाती जावच, अन सांज घर आवच, वळकाणी आई। थक जाव बिचारी। आर मग एकदम कचक गो। बराबर छ। मार घरेर बाई देखा। हाव नी। नवलेरी नवलेरी मस्त तकाव। वाह। 8-10 मिनिट। हाव नी। 8-10 मिनिट तावडेन काळो हो भिया। वाह, असं वाट? ए, पहिले तो शिवशाही तकाई मन। हा, हा। कोमाई फसो म। वाह। हा, अन मग 10 मिनिट तावडेन काळो। काळो। कोळसा परेर आगन गाडी वेगी। मुको बाप रे भिया, कुणाच पण फसो। ई टपुरा छ मेकअप है। कपाळ घ्यायचंय। हा। देव मगता देवा रे देवा गो, मगता देवा। रात्री 11, 12 वाजता ए याडीर आखी लाग जा। सो जाव। ए याडी 10, 10:30 सो जाव। सो जाव। हा, दन भर कामेती हारी हुरी हमारी याडी। बराबर छ। हा। सो जाव। सो जाव नी। नींद लाग जाव। लाग, लाग, पेली नींदेर जोरेम। पेली नींदेर जोरेम। 11 एक वाजता छोरा उठ। हलको सो छोरा उठ। 6-7 वर्षेरो। हा। हा। अन उठन याडीन कर। कर, कर। कुंकर? याडी ये। हलको सो छोरा। हा। याडीन कर। ए या। ए या। हा। सुती र मस्त। याडी सुती र, थंडगार वे जाव नी। थंडगार काम कर। 12 ते 12। हा। हा? थंडगार। थंडगार वे जा बिचारी। हा, ई नकामो रेताळू उठ। हलको सो छोरा उठ। हा, नींदे नींदेम क मस्त। अन मस्त कर। याडी। ए। ए बस। तू काय मार याडी छी काय रे? मन काय केलं? बस केलं का? तू याडी छी रे? तू बाकडा छी रे। तो ते को ना बापू। तेरा छेनी रो। तो बोबडी कूंकर केवाळो छ ना। बोल मस्त केता, याडी ये। याडी नींद जागा जा। हा। जाग कोनी, छोरा दिदो एक डाव, दिदो आवाज दे। जा, जा, जा। जरा तीसरे आवाजेम उठ याडी। वात थपाव कोनी छोरा। हा। पहिले याडी ये, याडी ये क। क। जरा याडी क, काही न क। हाव नी। याडी केर, हो, हो, हो। हा। जरा छोरा वातेन थपा। छोरा जरा वातेन थपा। हा, पण छोरा कवर याडी। तीसरी आवाजेम याडी छोरा क। हा, छोरा क। छोरा क। याडी ये। याडी उठ। ए याडी ये। याडी नींदे माई। हा। याडी नींदे मा। भाई नींदे माई। हा, छोरा हानू क। अन छोरा जो याडीन हानू केतो जाव। ए याडी। याडी। दाबले। हा। याडी, याडी कर। हा, याडी कर, याडी। दाबले बेटा। ए, छोरा। दाबले। दाबला। दबच काय रू? दबच काय रू? कपडाई ताकत वाल माती में तो होती वात दबच काय रू? ऊ दबे नी। हा, तू दाबेची। वाह। ई दाबच भिया। दाबे। हावा। दाबो। ई वात पूछणे ना, काय है तो? हाव नी। ई कना दाबो तो। कना? हा, आपण की हम केरी तांडेन भजनेन गेते। नाटका तावडा पर। कोण विचारच काही कोई? के का ते? लोकून काय मालूम ई तू दाबच जो। आवडान आवडान उतर गे। ए, बराबर। दर्शन कर लिदे। कर लिदे। हा, हम दर्शन कर रे। हाव नी। येर मने मन छ। हम केरे वातो। ये तो बराबर कोनी। तबियत बराबर बी है, बोल भा। बराबर छ। तो ये कसे, कसे माहिती ना। हाव नी। हे राम, हे घरी घरी क। हा, चाल भा। चाल भा। दर्शन कर ला। कर ला, लगे पर जावा। हा। ढोलकी वाळो कूंकर। अरे होई छ रे। हा, ढोलकी वाळो कूंकर। भा। पण कूंकर। कूंकर। ढोलकी वाळो क। अरे वेगो काही। आपण वेगो काही भा। मग केलाग, मग दवाखान्यात चाल भा। जाय नी केलाग, कोई दवाखान्यार काम छेनी। हाव। हा। लोक पेट दुखवल भा, तो दवाखान्यात चाल कम जास्त। पेट दुखवल गोळी मांग्या। हा। ई पाणी धुले। हे भाऊ, कॅमेरा एवढी चला, मोसमेंटची गाडी आला। उत्तम भाऊ, नंदू राठोड, रेवा वागस। अत्यंत मुख्य अध्यक्ष ओनूर सामूती सुद्धा चालू विषय पर 11 रुपया बक्षीस, धन्यवाद, धन्यवाद। हा, हा, हमारा कॉमेडी कलाकार है, 31 रुपया बक्षीस।